Комилӧн ломтысян сезон кежлӧ дасьлун матӧ 90%, но та дырйи ӧткымын муниципалитет надзӧн лӧсьӧдчӧны паныдавны тӧв. Мый вӧчӧма нин да мый колӧ на вӧчны, висьталісны регионса правительстволӧн чукӧртчылӧм дырйи. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Воркутаын шонтан сезон пансис, а сентябрь медводдза лунсянь шоныд воас и мукӧд муниципалитетъясӧ. Дасьлуныс талун матӧ 90%. Коми тепловая компания запланировала замену 11 котлов. Коми шонтан котыр вежас 11 пӧрт. Важ трубаяс 11 километра мында вежам. Уджалӧ 62 бригада, 94 техника, дась нин ещё 96 котельнӧй. Колян арын медся омӧля дасьтысьлісны Сыктывдін, Вуктыл, Войвож, Сосногорск да Улыс Одес. Таво мытшӧдъяс эмӧсь Удораын, тӧв кежлӧ дась сӧмын джын олан керкаыс. Войвож серти бара жӧ эмӧсь юалӧмъяс. Вуктыл у нас показывает самую низкую готовность к зиме. Вуктыл дась 64% вылӧ. Вит котельнӧйысь сӧмын ӧтиыс дась. Шонтан везъяс омӧля жӧ вежлавсьӧны. 18% мында уджыс вӧчӧма сӧмын. Шӧр котельнӧйын пӧртыс абу жӧ дась на. Усинскса водовод торъя дӧзьӧр улын. Ва нуӧдан системасӧ водзӧ туялӧны. Воркутауголь кырымаліс та серти некымын контракт. На сегодняшний день одна из... Медшӧр мытшӧдыс Усинскса водовод серти: суткинас перйӧны 60 сюрс кубометра ва, 40-ыс визувтӧ прӧста муӧ. Вӧр-валы таысь нинӧм бурыс абу. Экономикалы тайӧ дзик катастрофа. Кыдзи регыд кадӧн вуджӧдны изшом да мазутӧн ломтан котельнӧйяс брикетъяс вылӧ? Талун тайӧ уджтассӧ пыртӧма 25 шонтанін. Вуджӧдан уджыс артавсьӧ матӧ 2 миллиард шайт дон. Этот вопрос касается... Тайӧ юалӧмыс веськыда йитчӧма президентлӧн тшӧктӧмъяскӧд, мый колӧ вуджӧдны котельнӧйяс биоломтас вылӧ, а выль котельнӧйяс стрӧитны сӧмын пеллетъясӧн мед ломтысисны. 25 котельнӧй пеллет вылӧ вуджӧдӧм вермас видзны республикалысь 200 миллион шайт, и тайӧ сьӧмыс быд во вермас лишавны.